Pơih hơdai dơ̆ng lăm hla Luka chăl 2 trong 10 truh tơ 20. Luka chăl 2 trong 10 truh tơ 20. Chih thoi âu: Linh jang 'lơ̆ng khan kơ lu sư: Iĕm 'nĕ kơ hli, yua kơ inh wă roi kơ iĕm tơdrong 'lơ̆ng, tơdrong mă đĭ đăng kon bơngai nă hal. Măng 'nâu tơ pơlei Đawit, đe tơpŭ kơ minh 'nu Ƀok dŏng pơklaih, Ƀok Kră Yang Krist. Tơdrong 'nâu wă tơbăt kơ iĕm chă Sư, iĕm gô ƀôh minh 'nu kon nge tơsu khăn tơƀĭch kơpal 'nhĕt kro lăm war rơmo. Klaih kơ noh lu sư ƀôh blư bla linh jang 'lơ̆ng lơ tơpă dơ̆ng hơdai păng buăl sư mă jur hơdrol. Lu sư hơri bơnê kơ Kră Yang Ƀok Kei-Dei thoi âu: Ư-ang kơ Ƀok Kei-Dei mă oei tơ plĕnh ti, Sư wă ăn hiôk hian kơ lu bơngai mă Sư lăp đon tơ ala teh âu. Đang kơ lu linh jang 'lơ̆ng hơri păng wih tơ plĕnh đơ̆ng lu sư, lu bơngai wei triu ei pơma tơduă lu sư: Bĕ bơ̆n năm tơ pơlei Betlehem, chă lăng tơdrong mă Kră Yang Ƀok Kei-Dei 'nao roi kơ bơ̆n. Na lu sư kơdâu brŏk tơ pơlei Betlehem, lu sư chă na ƀôh Mari hăm Yôsep păng ƀôh kon nge oei ƀĭch kơpal 'nhĕt kro. Ƀôh thoi noh boih, lu bơngai wei triu ră roi đêl tơdrong linh jang 'lơ̆ng tơbăt kơ lu sư gah kon nge noh. Lu đe wang hlĭch hlăch kơtơ̆ng lu bơngai wei triu ră roi tơdrong noh. Mari ƀlŏk hơdơ̆r tơdrong noh, klaih kơ noh tơchĕng lăm đon sư kơdih. Lu bơngai wei triu wih bơnê kơkuh kơ Ƀok Kei-Dei, yua kơ lu sư kơtơ̆ng hăm ƀôh tơdrong noh lei lăi thoi linh jang 'lơ̆ng đei khan kơ lu sư. Măng 24 bơ̆n kư̆m đŏk boih. 25 bơ̆n kư̆m đŏk, mă jơ 'nâu tuch luch lăm hơnăm 2024. Năr pơh mă tơluch 'nâu boih, pă 2 năr đĭ boih. Bắt đầu bơ̆n yak hơnăm 2025. Bĕ bơ̆n đŏk hơdai hơya minh 'măng. Bĕ bơ̆n. Ư-ang kơ Ƀok Kei-Dei mă oei tơ plĕnh ti, Sư wă ăn hiôk hian kơ lu bơngai mă Sư lăp đon tơ ala teh âu. Apinh đĭ đăng nhŏng oh bơ̆n oei. Adrol bơnê kuh kơ Ƀă tơm bơ̆n. Đei wei rong tơdrong arih bơ̆n, krôp krôm tơdrong arih bơ̆n lăm tơpang ti mơsêh Sư. Đơ̆ng pơgê hei, năr hei mă truh sơ̆ 'nâu, mă kơ bơ̆n ưh kơ tôm, mă lei bơnê Ƀok Kei-Dei wei tơgŭm đĭ đăng lu bơ̆n, oei ƀlŏk tơchĕng wă năm kơkuh ư-ang ăn Sư. Kư̆m bơnê kơ ƀok bơtho tơm bơ̆n, mŭk sư Hninh oei đei jơhngơ̆m pran. Kư̆m bơnê kuh kơ lu kră hnam yang tơm bơ̆n, kư̆m bơnê jơhngơ̆m akâu tôm. Lăm jơ sơ̆ 'nâu kư̆m bơnê Ƀok Kei-Dei, kiơ̆ kơ lăm hnam kư̆m tơm bơ̆n đei chă tơdă song băl hơmet lăm chương trình wă kơ tơgŭm ƀok bơtho mơ̆n, tơgŭm ƀok bơtho bơ̆n lăng nơ̆r tơgŭm Sư. Inh kư̆m bơnê Ƀok Kei-Dei, tơchĕng dih akâu tơdrong hlôh noh ưh kơ tôm mah dêh ră mơ̆n. Đei bơngai sơ̆ sư kư̆m hơnul mơ̆n kơ lu nhôn, kiơ inh kư̆m roi boih. Hŏk đơ̆ng đĕch, sư pơlei kơ nhen phei môch, môch đak kiơ tŭp kreng kiơ đĕch. Sư jô̆ kơ thoi đei mŭk sư Thư̆, đei mŭk sư Hương na nhen thoi phei môch đak hơyŭn. Tơ jrŭ ƀiơ̆, tơ đak tih ƀiơ̆. Bơnê Ƀok Kei-Dei mơ̆n, Ƀok Kei-Dei mơnat ăn kơ lu bơ̆n. Yua kơ bơ̆n bơngai yoch. Đơ̆ng blŭng a sơ̆, Ƀok Kei-Dei ƀôh kon bơngai bơ̆n yoch, đơ̆ng ƀok Ađam sơ̆ boih, ưh kơ chu yom, sư pơ̆k huŏng lăm tơdrong yoch. Kơlih thoi noh Ƀok Kei-Dei puh tơlĕch lê̆ đơ̆ng lăm pơgar Êđen, lê̆ sư arih sa tơ 'nguaih pơmat tat. Pơrăm băl, pơlôch băl. 'Nao lăp ƀar 'nu kon hơ'lơ̆p đĕch kư̆m gơh pơlôch băl boih. Truh tơ chăl ƀok Nôê, ƀok Hơgơ̆r, Ƀok Kei-Dei kư̆m krao rŏ ƀok Nôê. Athei pơm dŭk, sư pơm dŭk lăm 100 sơnăm. Hnam tơnŏ sư păng đĭ đăng kon pơlei oei hơdai chăl ƀok Hơgơ̆r sơ̆. Bơ̆n ưh kơ băt kơ hơdôm hơbâu hơnăm mă sư ăn chăl noh. Dah hơdôm hơbâu bơngai, dah hơdôm tỉ bơngai bơ̆n kư̆m ưh kơ băt mơ̆n. Nơ̆r Ƀok Kei-Dei ưh kơ đei kơ chih roi ôh. Mă lei lăp pôm hnam tơnŏ sư đĕch 'maih kuh Ƀok Kei-Dei, pơm dŭk keh. Sư pơkơtrănh kon pơlei, kon pơlei chê ble. Lơ bơngai chê ble hiĕk. Tuch luch Ƀok Kei-Dei ăn đak lơ̆p. Tiếp tục đơ̆ng rŏng noh dơ̆ng Ƀok Kei-Dei rơih krao ƀok Abraham, hơdrĕch hơdrung lu bơngai Israel sơ̆. Krao sư kuh Ƀok Kei-Dei. Đơ̆ng rŏng noh Ƀok Kei-Dei yua dơ̆ng lu bơngai khan lê̆ hơdrol. Ƀok Êsai, ƀok Jêrêmi đei hơri hơri. Mă truh sư đei dêh char bơih Kanaan. Đơ̆ng ƀok Abraham, lu sư wih brŏk đơ̆ng Êjiptơ brŏk, oei tơ Êjiptơ đunh bơih, hiong bơih. Lu sư brŏk wih tơ Kanaan. Đei hơnih dêh char choh sa 'lơ̆ng. Na jơ 'nâu bơ̆n ƀlŏk hơdơ̆r. Ƀok Êsai chih lê̆ hơdrol kơ noh 700 hơnăm bơih. Lăm noh lu ƀok soi sư băt, băt hơđăl dêh. Ƀok soi na sư rơih iŏk hơdrĕch hơdrung lu ƀok Lêwi mă. Lu ƀok soi tơm. Mă lei hmach đơ̆ jơ 'nâu bơ̆n lăng hơdai. Kiơ̆ inh tơƀlŏk kơ bơ̆n đei ƀar pêng tơdrong mơ̆n. Kơ̆l sư inh kư̆m iŏk pleh oei lei lăi đĕch. Trong tơm sư oei lei lăi đĕch. Na wă kơ bơ̆n tơƀlŏk băl hơdai. Lăm nhŏm bơngai, trong Yuăn khan hai nhóm. Ƀar khul hơyơ mă wă kơ bơ̆n tơchĕng hơdai lăm jơ phŭt 'nâu. Khul hơyơ mă bơ̆n tơchĕng hơdai. Kơplah jơ noh sơ̆ linh jang Ƀok Kei-Dei wơh linh jang. Hơdrol kơ noh sư khan kơ Mari bơih tơ dêh char Galilê pơlei Nasaret. Ih gô hơnăp. Sư kư̆m đei nơ̆r apinh thoi thoi. Truh sư hơnăp bơih. Pơtao Ôgŭt, pơtao tơm Rôm. Pơgơ̆r tih dêh, jơ̆p jang dêh char. Lu bơngai Israel na kư̆m thuộc sư mơ̆n mă. Chu yom kơ sư mơ̆n mă. Thuê ăn kơ sư mă. Sư tơlĕch nơ̆r tơdrong ra lệnh. Na bu mă hơdĕch hơdrung bu tơ yơ na, thet năm chih măt tơ ei. Bơ̆n tơchĕng thoi yơ. Mari Yôsep hơnăp bơih tôm khei bơih. Hơdrin năm, năm đơ̆ng Galilê phía Bắc, hơtai dêh. Chăl sơ̆ ưh kơ đei thoi bơ̆n dang ei ôh. Ô trong 'lơ̆ng ah. Ô gre, kơmăy, mah rơkah rơkai ah. Sơ̆ băt yak yă jơ̆ng hoh đĕch. Tôch đei ƀiơ̆ sư êsêh, êsêh iĕ. Năm jơ̆ng hoh. Truh tơ Juđê. Yua kơ ƀok Yôsep sư hơdĕch hơdrung ƀok pơtao Đawit. Na phai năm drin tơ ei, chih tơmơ̆t hơnăn sư tơ ei. Măt Mari hơnăp tôm khei bơih. Bơ̆n ƀôh hăm hơnat hơnot dêh? Năm truh tơ hơnih noh măng mu măng mơt. Chă hơnih ƀĭch. Lăp hơya minh măng noh. Kư̆m ưh kơ đei mă. Kư̆m ưh kơ trŏ khan ô ƀônh dêh gơ̆p. Thar ƀôh măt sư gơ̆p sơng lai. Lu bơngai mă đei hơnih lăm pơlei Betlehem noh sư chuẩn bị lê̆ bơih. Yua kơ sư kơtơ̆ng ang bơih, ƀok pơtao Ôgŭt đei ra lệnh bơih. Lu hnam pơdrŏng pơdrŏng phŏng lơ na sư chuẩn bị lê̆. Tĕch minh phŏng na dôm âu tơdŏ bơih yă jên. Na lu bơngai đei ƀôh, lu bơngai mă pơdrŏng na sư hơmet lê̆ wă năm chih tơ ei na. Sư phara tơdrong mă băn ao hrŭk bơ̆n. Mari Yôsep na khó khăn dêh, dơnuh hin dêh. Lu bơngai mă Yuăn krao quán trọ, mă bơngai mă oei lăm noh na sư ƀôh bơ̆r noh apinh. Dŭ măng sư apinh sư lăng mă ưh kơ đei tơdrong 'mêm mơnat tŏ sĕt. Noh mă rõ ràng kơ bơ̆n ƀôh. Noh bơ̆n apinh Kră Yang tơgŭm kơ inh, yang bơ̆n. Đei ƀai hŏk tơdrong kiơ kơ lu bơ̆n. Hơnih sư khan pă đei bơih. Tơdah bơ̆n hơlen băt đei ră mă sư ưh kơ wă kơ, yua kơ sư wă kơ jên trả yă bằng jên kăk. Hei, hei, tơgŭm inh, hơya minh măng 'nâu inh ăn ih dŏ dŏ. Chắc chắn. Kon bơngai bơ̆n, tơdrong jên kăk mă số một hloh đĭ đăng. Lăng kơ hơnih pă đei yă jên bơih. Sư tơƀôh tơ hloh. Noh mă bơ̆n ƀôh tơdrong hơnat hơnot dêh. Kră Yang chu iŏk. Tơ'ngla hnam noh, sư ƀôh tơdrong kiơ? Mă tơm sư bơ̆n wă pơma khan ô sư noh, wă pơchăm pơchuă sư noh ô sư ham kơ jên dêh lei kư̆m. Băt huay kơ lei mơ̆n ră. Mă lei sư lăng, sư ƀôh, sư lăng bơngai noh thoi yơ noh sư tơƀôh tơ hơnih mă luch hloh đĭ đăng mă ưh pă đei yă bơih. Pă đei yă. Wă khan ƀĭch đĕch. Lăm pơlei Jêrusalem dơ̆ng. Lăm pơlei Jêrusalem noh, lăm pơlei tih mă tai tŏ sơ̆ noh gơ̆p krao đei thành phố bơih. Bơngai hrôh ưh kơ băt dang yơ bơih. Mơdrŏng mơchan ưh kơ băt dang yơ bơih. Đei bơngai pơgơ̆r, đei linh, pơtao oei lăm noh. Đei hnam kŭm tih Jêrusalem lăm noh. Hnam kŭm mă lu ƀok soi kuh Ƀok Kei-Dei. Lu ƀok thây bơtho khôi juăt kŭm oei lăm noh, lăm hnam kŭm noh. Mă lei hăm tơdrong kiơ? Kơtơ̆ng lu bơngai ƀok pơjâu noh mơ̆t tơ pơlei sư tơchă moi. Nhôn ƀôh bơih sơnglŏng sư đơ̆ng gah hơlĕch, mă nhôn năm kơkuh sư. Pơtao đe Juđê, đe tơpŭ sư tơ yơ? Mă lơ bơngai kŭm ưh kơ hiơ̆k. Ưh kơ hiơ̆k. Noh mă tơdrong mă bơ̆n 'bôh lăm tơ kon pơlei pơla kon bơngai bơ̆n. Đơ̆ng pơlei Betlehem mă truh tơ pơlei Jêrusalem. Lăm noh lu 'bok soi, lu 'bok thây bơtho khôi juăt đe Juđê. Lu sư lăng nơ̆r 'Bok Kei-Dei lăm hla ar pah so Êsai, hla ar Jêrêmi, bất cứ hla ar kiơ mă chih roi lăm gah Yêsu wă jur jing kon bơngai, lu sư băt. Lu sư băt, sư răp gô. Ô, jơ hiơ ki, sư khan 'Bok Mêsi wă jur tơ bơ̆n jing bơngai na măng hiơ ki, khei hiơ ki, lu sư kư̆m băt mă. Ưh kơ trŏ khan sư ưh kơ băt, thoi bơ̆n noh, sư băt. Nơ̆r 'Bok Kei-Dei lu sư đei hloh đĭ đăng. Mă lei sư ưh hiơ̆k. Ưh kơ hiơ̆k. Lu 'bok soi kư̆m lei lăi. 'Bok pơtao apinh lu sư. Pơtao đe Juđê, đe tơpŭ sư tơ yơ? Lu sư pơih lăng sơ̆p hla ar. Tơ pơlei Betlehem lăm dêh Juđê bơ̆n. Quá rõ ràng rồi. Mă lei na năm kơkuh sư kuă. Thôi, lei iĕm chă sư, nhôn ưh kơ kăl ôh. Noh mă kon bơngai bơ̆n tơchĕng. Puh lê̆, lu 'bok pơjâu noh đĕch năm chă. Kon pơlei pơla kư̆m kơtơ̆ng. Ngay cả 'bok pơtao kư̆m kơtơ̆ng. Lu 'bok soi kư̆m kơtơ̆ng. Lu 'bok thây bơtho khôi juăt kư̆m kơtơ̆ng. Mă lei thây lu 'bok pơjâu noh dưi năm chă. Iĕm chă sư wă. Tơ'bôh wă. 'Bok pơtao Hêrôt pơkă. Mưh 'bôh wă iĕm năm roi kơ inh, inh kuh sư mơ̆n. Noh wă khan kiơ? Nơ̆r hơlĕnh, nơ̆r pơdăr. Sư wă pơlôch. Năng kah lu kon pơlei pơla noh, ưh kơ trŏ thoi ei ôh. Ưh kơ trŏ tơchĕng thoi 'bok Hêrôt ôh. Sư băt, sư kơtơ̆ng đĭ đăng. Mă lei trŏ yŏng hắn làm ngơ. Ưh kơ wă năm kuh ôh. Noh mă kon bơngai bơ̆n. Ô, hăt jang sa, hăt mơdrŏng mơchan, mơdrŏng 'nâu, mơdrŏng tro, mơlik mơhlak. Ưh kơ kăl. Ô, năm chă kon nge noh. Kơkuh wă pơm kiơ? Đơ̆ng pơlei Betlehem truh tơ pơlei Jêrusalem. Noh mă bơ̆n 'bôh. 'Bar nhŏm, 'bar khul bơngai, 'bar khul pơlei. Mă 'bar bơ̆n lăng hơdai dơ̆ng. 'Bar khul bơngai mă Kră Yang lăp đon, mă Kră Yang lăp đon noh. Hăm trŏ sư bơngai, ô, đei 'bôh mơdrŏng? Hei gơ̆p kư̆m tơ'blŏk bơih. Brem sơ̆ kư̆m sư hning tơ'blŏk bơih. Mă thây Hmat kư̆m tơ'blŏk bơ̆n minh sơ̆ noh bơih. Noh nhăk lăi dơ̆ng. Bơngai dơnuh hin, chă jang sa, gleh lap, pơmat tat, oei tơbi brah. Tơngiĕt tơngiot. Mă 'Bok Kei-Dei 'bôh jơhngơ̆m lu sư. Ưh kơ trŏ khan 'Bok Kei-Dei 'bôh lu sư tơngiĕt noh ôh. 'Bok Kei-Dei 'bôh jơhngơ̆m lu sư. Tơdah roi sư băt sư năm chă loi. Noh mă sư sẵn sàng. 'Bok Kei-Dei sư 'bôh lăm jơhngơ̆m bơ̆n, mă inh kơdih đĭ đăng bơ̆n 'Bok Kei-Dei 'bôh thoi ei. Ưh kơ trŏ khan yua kơ lu sư noh pơmat 'mơ̆i noh 'Bok Kei-Dei tơbăt lu sư. Bĭ lơ bơngai kư̆m pơmat nai kư̆m iĕl mơ̆n jơ phŭt noh. Lu bơngai wei triu tơ geh groi nai tơ yơ yơ kư̆m oei đei. Lei 'Bok Kei-Dei 'bôh lăm jơhngơ̆m lu đe noh sư phara biă bơih. Sư 'maih, 'maih kơkuh 'Bok Kei-Dei tơpă. Noh bơ̆n kăl kơ hŏk iŏk, pơhrăm iŏk. Mă 'bar bơ̆n lăng hơdai dơ̆ng. Lu pơjâu 'moi sơnglŏng. Kiơ̆ hnhoi khŏm khŏm. Sư kiơ̆ 'moi khŏm khŏm đơ̆ng gah lĕch. Đơ̆ng gah lĕch noh inh ta lăng hơlen lăng, inh đei răt bản đồ thế giới, lăng gah lĕch gah yơ. Lăm Jêrusalem noh teh đak noh iĕ đĕch, lu Kanaan. Gah lĕch noh Irak bơih. Noh mưh lĕch kơ Irak dơ̆ng noh Iran bơih mă dang ei. Noh bơ̆n tơchĕng lăng lu bơngai noh, noh bơ̆n tơchĕng thoi yơ, hăm trŏ bơngai Israel mơ̆n ưh? Ăn inh dơ̆ng kư̆m ưh tam băt rõ tơdrong noh mơ̆n mă. Noh wă khan lu bơngai mă 'maih chă 'Bok Kei-Dei mơ̆n. Lu sư noh bơngai hơgei hơlen hnhoi sơnglŏng. 'Bôh hơnglŏng noh jê̆ hlĭch sư 'moi khŏm khŏm. Sư băt kơ sư khan đe pơtao đe Juđê, đe tơpŭ sư tơ yơ? Nhôn năm kơkuh. Noh linh jang 'lơ̆ng sư pơk kơdranh ăn kơ lu bơngai wei triu sư khan 'Bok Dŏng Pơklaih jur bơih măng 'nâu tơ pơlei Betlehem, iĕm năm chă sư, sư xưng hô hơnăn sư phara 'Bok Dŏng Pơklaih, wă kơ 'Bok Krist. Noh lu đa âu noh, noh lu bơngai mă 'bok pơjâu noh sư năm chă noh 'Bok Kei-Dei tơbăt lu sư khan đe tơpŭ pơtao đe Juđê tơ yơ. Pơtao đe Juđê. Vua muôn vua, chúa muôn chúa. Noh bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Nhôn năm chă, nhôn wă kơkuh. Sư bơngai pơdrŏng, ưh kơ trŏ bơngai dơnuh ôh. Bơngai pơdrŏng tih dêh, lu noh, lu pêng lu noh. Sư phara. Lu bơngai wei triu noh lơ wơ̆t bơ̆n mơ̆ng gơ̆p roi khan, ô, lu bơngai dơnuh ei, bơngai chă jang sa kơ gơ̆p. Pơmat tat. Noh 'Bok Kei-Dei 'bôh lăm jơhngơ̆m sư. Noh pêng lu pơjâu noh, lu bơngai noh, noh bơngai pơdrŏng dêh, mơdrŏng dêh. Noh bơ̆n lăng mă pêng. Wih brŏk đei jơhngơ̆m hiôk hian. Lu sư wih brŏk. 'Bar khul bơngai noh, lu bơngai wei triu noh sư năm chă tơ pơlei Betlehem, thoi linh jang khan hei. Hăm trŏ kơ khan tơpă thực tế hay không. Sư năm 'mơ̆i chă mơ̆t tơ pơlei Betlehem 'bôh tơpă lah bơih sư kơkuh. Kơ bĭ kiơ? Kơkuh noh bơih. Đĭ jơhngơ̆m kơkuh, tăm gŭl tăng. Ô, bơnê kơ 'Bok dŏng pơklaih jur 'mêm kơ kon bơngai bơ̆n. Sư kơkuh. Sư phara biơ̆. Noh lu đe pêng đe âu noh sư năm kơkuh sư chă 'bôh, 'mơ̆i khŏm khŏm 'bôh bơih. Sư thoi yơ, kơkuh hăm hu maih. Tăm gŭl tăng iŏk maih, 'bâu phu, maih, đơ̆ng noh pơgang 'bâu phu, 'long 'bâu phu, pơyơ̆r. Noh mă tơdrong mă hŏk iŏk kơ inh hăm đĭ đăng bơ̆n, 'bĕnh kơ ang mơnat. Đơ̆ng noh lu sư wih brŏk, đĭ đăng lu sư wih brŏk kơdih kơdih. Lu bơngai wei triu tơ brŏk tơ hnam sư, tơ hơnih sư wei triu, mă sư hơchăng lê̆ tơ bri hei. Wih bơih. Lu bơngai mă 'bok pơjâu hnhoi sơnglŏng hei đơ̆ng rŏng kơ noh sư kơtai kơkuh, sư tơ wih brŏk tơ pơlei sư kơdih. Noh bơ̆n lăng sư phara. Bơ̆n bơnê 'Bok Kei-Dei. Lu bơngai wei triu sư ưh hiơt ôh. Kơplah sư oei wei kral gô triu tơ bri brah pơmat tat măng mu măng mơt. Linh jang năm ră roi kơ sư, tơbăt kơ sư. Thei năm chă, 'Bok dŏng pơklaih jur bơih tơ pơlei Betlehem, măng 'nâu. Inh tơbăt iĕm, iĕm năm chă sư, sư năm chă. Đơ̆ng noh sư 'bôh tơdrong kiơ? Hơri. Linh jang hơri. Inh lăng hla ăn nơ̆r Yuăn sư khan. Tơdrong hlĭch mă kon bơngai bơ̆n ưh kơ biơh kơtơ̆ng. Na dang ei na bơ̆n juăt kơ mơ̆ng na. Gơ̆p ngăl hơri na, ti gah thoi bơ̆n hơnăp bơ̆n 'nâu. Đei piano, đok gơ̆n. Đei 'bat, đei hơgơ̆r. Noh mă khan kon bơngai bơ̆n pơhrôp tơdrong hơri. Mă tai doh sơ̆ lu sư oei tơ hơnih pơmat tat, tơ 'nhĕt 'nhot, tơ bri brah. Hơri noh hiôk hloh đĭ đăng. Hiôk hloh đĭ đăng. Ưh kơ biơh kơtơ̆ng ôh. Mă sư ngôi lăng 'bôh linh jang lơ suang. Na, dàn nhạc na jĭ phara kon bơngai dơ̆ng mơ̆i. Phara kon bơngai mơ̆n. Tơdrong hiôk sư. Lei lu sư 'blŏk lăm kơ̆l ngok lu sư. Ưh kơ hiơt ôh. Ưh kơ hiơt ôh. Na gah lu bơngai mă 'mơ̆i sơnglŏng 'bok pêng 'nu pơjâu 'nâu. Sư kơkuh đang, pơyơ̆r đang bơih, lu sư kư̆m wih brŏk tơ pơlei sư kơdih. Mă sư kư̆m ưh kơ hiơt yua kơ sư ưh kơ trŏ kơ sư 'bôh hơnglŏng na đĕch, hlĭch chrơp hơnglŏng đĕch, mă sư kư̆m 'bôh trước mắt. Kon nge oei sư khan mĕ sư oei kơ 'min. Noh bơih mă sư kơkuh. Sư kơkuh ưh kơ trŏ thoi lu bơngai wei triu ôh, ưh kơ trŏ kơ wă so sánh băl ôh. Ô lu to na ưh kơ trŏ, ưh oei kơ lei. Mă kơ'bah. Măng mu măng mơt. Na lu đe âu na 'Bok Kei-Dei chuẩn bị lê̆ dôm năr dôm khei hơdrol sư wă năm. Chĕp lê̆ tôm tơmam. Pơgang 'bâu phu, 'long 'bâu phu, maih, wă pơyơ̆r kơ Kră Yang Yêsu Krist. Noh bơ̆n bơnê 'Bok Kei-Dei lơ tơpă. Noh bơ̆n kư̆m kăl hŏk iŏk. Apinh 'Bok Kei-Dei gŭm bơ̆n, đĭ đăng bơ̆n, 'Bok Kei-Dei yua bơ̆n lơ. 'Blŏk thoi mih ning, 'blŏk bơ̆n mĭnh năr đei bơngai khan 'Bok Kei-Dei yua ti sư. Tơchĕng bơ̆n lei lăi, 'Bok Kei-Dei yua 'bơ̆r bơ̆n, yua đon bơ̆n, yua ti bơ̆n, gơh bơ̆ jang ư-ang kơ 'Bă tơm bơ̆n. Bơnê 'Bok Kei-Dei, phŏ lu mơnoh kư̆m gơh pơyơ̆r tơpă. Bơnê 'Bok Kei-Dei tơgŭm bơ̆n măng 24. Phŏ bơ̆n tơchĕng tơtăm dêh kơ tơmam bơ̆n wei sơ̆k. Mă lei inh 'bôh lu mơnoh sư hơdrin năm kư̆m kuh tơ âu tơpă mơ̆n. Mă lu bơngai 'lŏ kră, mă lu bơ̆n druh dăm. Bơnê 'Bok Kei-Dei lơ. Bơ̆n bơnê 'Bok Kei-Dei lơ. Noh bơ̆n kư̆m hŏk iŏk đơ̆ng lu bơngai wei triu. Sư huay tơchĕng, ô, tơdah bơ̆n wă năm tơ pơlei Betlehem na năm chă na, lei na triu bơ̆n bu lăng. Hơmơt kơ đei tơdrong thoi noh na thoi yơ. Sư mă kư̆ yak. Noh jơhngơ̆m mă hiôk chơt dêh. Jơhngơ̆m mă hiôk hian dêh kơ lu bơ̆n. Mă inh kơdih, 'Bok Kei-Dei sư kơ đei kơ lê̆ bơ̆n ôh. Bơnê 'Bok Kei-Dei tơgŭm bơ̆n lăm sơ̆ 'nâu. Tơ'blŏk kơ bơ̆n lăm 'bar pêng tơdrong. Bơ̆n hŏk iŏk đơ̆ng lu bơngai mă khul tơ Yuăn khan nhóm. Lu bơngai mă sư 'maih chă Kră Yang. Lu bơngai wei triu, lu bơngai 'bok pơjâu. Đĭ jơhngơ̆m chă. Apinh Kră Yang gŭm inh hăm đĭ đăng bơ̆n. Mă inh kơdih dơ̆ng hơnăp bơ̆n. Ưh kơ sĭ kơ pơma kơ bơ̆n 'bơ̆r đĕch. Wă 'Bok Kei-Dei mơnat kơ inh kon kăn inh mơ̆n. Wă kơ thoi lu bơngai wei triu. Mă dơnuh bơih. Pơmat tat bơih. Chă Kră Yang mă tơpă đĭ jơhngơ̆m đĭ chăl arih. 'Nâu mă inh hơpơi. Ưh kơ wă kơ bơ̆n kơdŭn tơrŏng. Ưh kơ wă kơ bơ̆n pơ̆k huŏng dơ̆ng. Noh tơdrong mă pơm Kră Yang ưh kơ lăp đon. Mă kuh kơ đĭ đăng, 'blŏk mơ̆n đĭ tôm noh.